በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። የተከበራችሁ የግዕዝ ተማሪዎቻችን እንዴት ቆያችሁ? በዛሬው ዕለት እንግዲህ፣ የረቡዕ ውዳሴ ማርያምን ባለፈ ጀምረን ኵሉ ሠራዊተ ሰማያት የሚለውን አንደኛ ክፍል፣ ተነበዩ የሚለውን በሁለተኛ ክፍል፣ አንቲ ዘበአማን ደመና የሚለውን በሶስተኛ ክፍል አይተናል። ዛሬ ደግሞ ረከብኪ ጸጋንና ግብረ ድንግልን አራተኛ እና አምስተኛ ያሉትን እናያለን ማለት ነው። እንደተለመደው፣ የማንበቢያ ዘዴዎቹ እነዚህ ናቸው። ያው ተነሽ የሚለውን ሽ በሚል ተወክሏል። ወዳቂ የሚለው ቂ በሚል ተወክሏል። ሰያፍ የሚለው ፍ በሚል ተወክሏል። ተጣይ የሚለው ይ በሚል ተወክሏል። እንግዲህ፣ ሰያፍና ተነሽ እዚህ ጋር ባሉት ቃላት ተወክለዋል። ሰያፍ ኪሩቤል ይላል፣ ተነሽ ጸለየ ይላል ማለት ነው። ታች ደግሞ ያሉት፣ ቂና ይ ደግሞ፣ አሐዱና ማርያም ላይ ተወክለዋል። አሐዱ፣ ማርያም ተብለው ይነበባሉ ማለት ነው። እነዚህ እንግዲህ፣ ዘወትር ያው የማስታውሳችሁ የማንበቢያ ዘዴዎቻችን ስለሆኑ ነው። እንቀጥላለን። ረከብኪ ጸጋ፣ መንፈስ ቅዱስ ኀደረ ላዕሌኪ ወኃይለ ልዑል ጸለለኪ። ኦ ማርያም፣ አማን ወለድኪ ቅዱሰ። መድኅኑ ለኵሉ ዓለም መጽአ ወአድኀነነ። ሰአሊ ለነ ቅድስት። ግብረ ድንግል ይሴብሕ ልሳንነ። ዮም ንወድሳ ለማርያም ወላዲተ አምላክ በእንተ ዘተወልደ እምኔሃ በሀገረ ዳዊት እግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ንዑ ኵልክሙ አሕዛብ ናስተብፅዓ ለማርያም እስመ ኮነት እመ ድንግለ ወጽሙረ። ተፈሥሒ ኦ ድንግል ንጽሕት እንተ አልባቲ ርኵስ፣ ዘመጽአ ቃለ አብ ወተሰብአ እምኔሃ። ተፈሥሒ ኦ ሙዳይ እንተ አልባቲ ነውር፣ ፍጽምት ዘአልባ ርስሐት። ተፈሥሒ ኦ ገነት ነባቢት ማኅደሩ ለክርስቶስ ዘኮነ ዳግማይ አዳም በእንተ አዳም ቀዳሚ ብእሲ። ተፈሥሒ ኦ ጸዋሪቱ ለዋሕድ ለዘኢተፈልጠ እምሕፅነ አቡሁ። ተፈሥሒ ኦ ከብካብ ንጹሕ ሥርግው በኵሉ ሥነ ስብሐት፣ መጽአ ወተሰብአ እምኔኪ። ተፈሥሒ ኦ ዕፀ ጳጦስ እንተ ኢያውዓያ እሳተ መለኮት። ተፈሥሒ ኦ አመት ወእም ድንግል ወሰማይ ሰማያዊ እንተ ጾረት በሥጋ ዘይጼዐን ዲበ ኪሩቤል። ወበእንተዝ ንትፈሣሕ ወንዘምር ምስለ መላእክት ቅዱሳን በፍሥሐ ወበሐሤት ወንበል ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር ሥምረቱ ለሰብእ። እስመ ኪያኪ ሠምረ ዘሎቱ ክብር ወስብሐት። ሰአሊ ለነ ቅድስት። ይቆየን።